Daa ŋanlee. Yiisa din wann Yennu seni. Jab banlee din saan jiantu diiuk ni a bin miar Yennu. Yenɔ din tee Farisii, ki lɔɔ mun tee lampogaartɔɔ. Farisii na din saan set u kuukɔɔ ki mei a, n tee nan n pak Yennu nan maa ki wuun ki di fobit ki bia ki chomm nan leeb na. N tee nan nipoouk nan maa ki tee nan lampogaartɔɔ nba see nna po na na. N lorin mɔb munlee bakɔi ni, ki teen 10 ni yenn n mɔkint ni. Ŋaan ki lampogaartɔɔ na saan set banfɔkila ki gbar wun wɔkit yur sanpaapo, ki tan faa u par paak ŋaan yet a, Yennu, turimin ninbaauk, min biit daanɔ. N beerie, nan lampogaartɔɔ nae, Farisii na kaa, la Yennu gatu waa baar ŋaak. Kimaan daanɔ nba donn u mɔŋ tuu sike, ŋaan wunba sikin u mɔŋ, bi tuu donnɔe. Piisin be nandamm paak, kimaan Yennu naan tee i yare. Piisin be komma paak, kimaan bi saa gbooniwa. Piisin be binba mɔ mɔtana, bi saa lawa. Piisin be i paak li-i tee ki niib namii ki yeeni ŋaan sukii ki puuri nibiit kimaan Nisaarik Bik na paak. Ŋannie i mɔk parpeenn kii waa kii kpamm man, kimaan i paab nba yab dɔɔ guu-i yendɔuŋ ni. Ŋaan bi yeejamm poŋ din tuun sɔkiniinba na nnae. 16, 17, 19, 20. Maa mɔke na. N lek, a yaa faa mɔk linba nna. Li bik turit ti mɔkita na mɔkita. I daan dii i mɔŋ manta. U ki loon u mɔkit. U yaa wun waate. Li be ki teen binba laa dinna. I tan sii kpiin ki mɔ. Li sii bi hei niib kur-ii piak i po fanu. Kimaan bi yeejamm mun din piak faak sɔkiniinba na po nnae. Ŋaan n beer n gbiinteebe. Ii loon i datai. Ii tuun ŋamm kii teen a nannteeb. Jiint ŋamm tur mɔtontdamm. Ii mei kii teen a nannteeb. Li-i tee ki sɔɔ peba kpeenn yenn ni, fan te wun peb kpeenn leer na ki tɔɔnt. Ki li-i tee sɔɔ jii a liatgbakituk saa, fan pukinɔ a liatbik. Wunba kur miara, fan tur li yɔɔ. Li-i tee sɔɔ jii linba tee a yar, fin daa boi a wun jiin-a-ni. Tumin tur leeb faa kpan loon leeb n tun linba tura na. Li-i tee ki a loon binba loon-a na kuukɔɔe, bee want nan bin tura piisin? Tonbiitdamm gbaa sɔɔ mun loon binba loomm. Li-i tee ki a tuun ŋant ki teen binba ŋamm-a na kɔɔ, bee want nan fan gaar piisin? Biitdamm gbaa sɔɔ tuun nna. Bee want nan wun sii wuu? Bee want nan wun pak nanɔ? Bonn lankant. Aaii. Ii loon a datai. Tumin ŋamm turib. Pent turib ki daa daan siar. Ki a saa la mɔkint nba yab. Kimaan i ji sii tee Yabint Yennu waase. U ŋan tuun nikpabauŋdamm nan tondamm kurawa. Ii tiin ninbaauk nan i Baa nba mɔk ninbatinu na. Faa te lit, Yiisa. Daa bu buut, ki bi mun kan bu a buut. Daa biir sɔɔ, ki sɔɔ mun kan biir-a-ni. Nyikin chab, ki bi mun saa nyik chaba. Tɔkintit a sɔnu, Yennu. Turin, ki bi mun tan saa turawa. Fi-i bikin siak ki tur, bi bikin leŋe ki jiinta. Jɔɔŋ ki daar u lɔɔ. U bikin ki daarɔ, bi banlee kur saa baa bootuk nie. Bee ki a laat mɔɔnbik nba baa lɔɔ ninbinn ni, ŋaan ki gbiin dajinn nba baa tiɔŋ a ninbinn ni na? I kuut u chamba. Yennu, teent ti yan kaba. N dukii bia paake. Mantik te ki Yennu sak ki gaarimi. Lanne ki Yiisa mantik loon, ki saa pa paab li paak. Yiisa siin parin lemin nan waa kpiir ni.